Otavalo informa. Otavalo municipio ukuwan shinallata Fundación Charity Anywhere Unidad Médica nishkapash shuk hatun llankayta kallarishka, kirukunata hampinkapak shamukrin. Hatun llankarika kallarikrinmi 21 febrero killakama, shinallata parakrinmi shamuk killakunakama. Chaymantaka hampishpa katikrinmi lunesmanta viernes punllakama, 8 pacha tutamanta 16 chishi pachakama. Tukuy yachaywanmi hampishpa shamukrin, kaypaka mana kullkikunata kunachu. Imatalla ruray ushanamanta willachishun: kirukunata llukchinamanta, kirumanta mapakunata anchuchinamanta, calza nishkakunata hampinamanta, palta kirukunata paktayachinamanta. Kay killaka llankakrinmi Ilumanpi, Sinsi Ukupi, Carabuelapi, Capillapi, shinallata Azamapipash. Estamos haciendo actualmente atenciones médicas con la unidad respectiva en los diferentes sectores de la ciudad y también en coordinación con el área se ha definido realizar un trabajo de atención médica y odontológica. Son generalmente entre 150 o 200 personas que se están atendiéndose. Wakcha kuskakunapika hampikunatapash yankami karakrin. Otavalo alcaldía ukumanta ruraykunata paktachinchik.